Buddho Dharma Sangha. Hello, mor shraddhaban upasok upasika un, dayok dayika un. Mui ecche emon ekkan adamot ecchong, Assamo sidu Siam Bosti, iben olode Balipatar honde Siam Bosti, igun olakke Buddhist. Thailandor descendant igun, Thailandor jati igun, onek so bojor age, hoyek so bojor age idu establish oyon. Mui ecche idu ecchonge olode Mizoram sidu je ami ekkan history create guribette jebong, ami ekkan hiyong banebonge. Mizoramot e jabot do onek hiyong baneye ami, hintu hiyong banele olode iben hi Bhogoban Buddho thebar ghor na hi dayok thebar ghor, sometimes differentiate guri no pare, haron ama idu ekkan Buddhist architectural design e dhoronor ekkan jinis nei. Jar phole hiyong oleyo ek dokke amar uju surung building ghor, ar dayok thai thebar oleyo uju surung ama sidu. Ei igun olakke Thailandor descendant, Thai jatiguno, Thailandor jatigunor tarar ekko ongso idu hoyek so bojor agedi idu ecchonde. Ei idu ecchonge ami je Mizoramot je ekkan Abhayadana Forest Monastery-t ekkan je dol ami ekkan hiyong banebong design dinedi, jiyen ekka dangor obo. Iben future-ot Mizoramor largest Buddhist monastery obode, begottun dangor hiyongan. Aro sot ekkena bana dangor bilinei-o noi, iben aro Buddhist design ekka dol gurine Burmese design-ot hedo. Ei Balipatar olode, ibe Siam Gaon olode igun Buddhist, Karbi Anglong District Council-o bidire igun olakke Siam ekko jati. Tara hiyongani eto dol, eto dol, neat and clean, systematic, traditional Buddhist igun. Ejo sale mui tomare ekko tara hiyongan degebatte jem. Ei bor bhante bore, ibot ekko bor bhante thai. Je bhante bo 54 years tar uo oyonde, borsa baj oyede 57 bojor. Ei se bhante thai olode tattun manuj agon, tara Buddhist design, soyong bhanteyo jane, te do haje buro oye. Tattun manuj tanuj contact thai. Ami je Mizoramot hiyong banebo, ei bhantettun help loinei, jogajog gurinei mistiri arrange guribong ami. Bhante loi mui already hoda hoyong, ekko hiyongan deyangotte. Ejo sei sale tara hiyongan eto dol. Amaro ekkan dorkar age na? O, ekdin ami gorbo feel guribong, dol, santi. Recently, Amit Shah olode iyet, Home Minister Bharodor Namsai visit gocchede Assamo sidu. Golden Pagoda se oide, Buddho murti pujo gocche oide, dol sidu Golden Pagoda, Tengapani sidu Namsai, oneke jara jara jeyon dekko. Amaro Mizoramot idukko Buddhist agey, thana dorkar noi ekkan dol hiyong Buddhist design dinedi. Jendo ami gorbo feel guribong, ekdin Pradhan Mantri hoite President, Governor, joto kisu amar bor bor manuj o jadok, jot nejade ami proud nagojol feel guribong. Ejo sale ami ekka degei tara hiyongani eto dol. Ei se getto sele, uyo mo angulo madabo ujule hiyongan ei se dol. Mui ikkunu tarare, tomare ikkunu degem. Mizoramot ami guribong, history banebong, ejo shraddhaban dayok dayokan nagojol bugojol guribar proud feel guribar ekkan jaga banebong. Ejo mui hiyongan je eto dol tarar iye getto, ekkore dol getto, hamuno iye hittun duri mui tomare degem ikkunu. Ei ibe olode Balipatar, Karbi Anglong, sidu Siam Bosti, Siamor adamor Buddho mondiror gate-to. Eto dol sade, eto dol, magnificent jara oye, wonderful temple. Ei tara sittun kiyong gate, ei kiyong, tara kiyong hon. Ei seyo ekkena sale bidiredi jei sale ami, ibe first gate-to. Eye ibe olode second gate-to, first gate-to do bana gate sibe lock guri no pare, sibe dol. Te ibe ole second gate-to, jibe ibe lock o guri pare. Golden color aro silver color loi design gocchon, eto dol sade ye. Design an, painting ani eto dol je golden color, Burmese golden color olode songsarot jol jolje color, jara ye dol heye lekkon. Ei tara ye bo, ibe ole gate-to. Te iben ole hiyongan, ei eto sroddhalu tara Burmese Thai tradition, jaro ye pure tara tradition ani do. Ei hiyongan ekkena so. Sero palla jedokkani hiyong deba bek design de ini. Dol ye tara ro ye undi ekkan age. Ui sen do rest house. Iben ekka deyang main temple. Ei so, ibot ekko tarar, ibe olode Burmar pottom Prime Minister U Nu somoyot, jokkene ecche sadinota, Burmar pottom Prime Minister, te missionary monk padeyede paccho, paccho padeyede. Ei se mottettun olode ibe ekko, ei bhantebo murtibo baneyonde. Iye dol gurinei, bhantebo tar srititte, bhantebo idu hiyongot royegi, establish gocchegi, Buddhism sigeye tarare aro. Ei iben hiyongan. Ei iben ole tara hiyongan. Dol, sade dol, design dine, dotte doron sipure bara ini. Hajor bajibo feel oide ini sele, ye Bhogoban. Mane hajor baji dongor nahi, eto dol, jok jokke hiyong. Dol feel oide ei. E dol hiyongan tar design de. Ini bek cement oi, Burmese olakke cement-ore jen mone oi siyen tara guri paronde tara. Eto dol, ei. Dol. Amiyo Avoidana Forest Monastery dol edokke design dinedi banebong. Mizoramot jendo ami santi feel goribong, nagojol proud feel goribong. Ami ek lago ugure Buddhist agi na. Amiyo do songsarot ekko jat, amiyo do idukko manuj na. Amaro do ekkan dol jinis thana dorkar, jendo nagojol feel goribong. Ei je tara hiyongan, ei bidire sese ekkena. Ei tara hiyongan bidiredi. To dol. Ei je ibe gate-to tara dol gurinei. Ei Buddho hiyongan ham bola iben. Ei moddedi pillar-o agon tarattun. Ei je dol gurinei neat and clean, poriskar guri toyon hiyongan. Ei je Buddho hatto. Dol sajeye Burmese design di ei Buddho hatto ye olode. Dol jok jokke guri toyon tara. Ei Buddho hatto. Burmese tara olakke sroddhayo besi, tarattun bhoktiyo besi, tarar tradition-o ekdom pure tarar. Ei Buddho murtigun eto dol guri sajeyon Buddho asonan. Ei sannogan ekkore dol guri Buddho flag-koi don tara. Enjori. Ami je Mizoramot edukko Buddhist agi, e jabot do e janye doronor ekkan Buddhist design-or de hiyong ami ejo banei no pari. Ejo na bekkune ami hiyong tuli sidu. Bek hiyongani dol ona dorkar. Hintu Avoidana Forest Monastery olode amar je begottun akke podokkep nejatte. Jen ekka dangor obo hiyongan, Mizoramot begottun dangor hiyongan obo. Ami Avoidana Forest Monastery-t. Te ekkena bana dangor bilinei noi. Design-o ekka dol odo. Jot ami ekka duge hottoi tenga poije horoj gurinei tuli dalai. Ekka dol oye, ekka ei doronor ekka il oi para, satisfaction feel oi para. Sroddhaban dayok dayika jara jara onek kisu jibonot do, po saba porebatte, ghor giritti salebatte, nijo jinghani torebatte onek kisu manye songhorsho goccho, ham goccho, tenga poije horoj, koto kisu. Ejona jibonor dhormoyo do amar ekkan jibonor ongo. Jidu sedo sat sen pele no pacche, je odo sat ekko manucchor. Ejo amiyo Avoidana Forest Monastery edokke edok baittun bej dol gurinei dangor guri ami tulibo. Ei je tara pujo gocchonde. Ei je huduk ikko yo, iye, pani goloj. Pujo iye dol iye tara tradition-o. Iye, iyegan. Dol. Jate, mui appeal gorong Mizoramot ba pittimit hono honai gonai thiye manuj. Mane ejo amiyo Avoidana Forest Monastery-gan tulibatte ekkan uddong nei. Ejo ade hodale je jittur pare, je jedok bej pare iye gurinei. Amiyo ekkan Mizoramot Buddho jati, ekko Changma jati ami porompora. Bap dada gidi gutti hoide je amar rokte rokte je Buddho dhormo. Ekkan proud feel guribette, ami ekkan dol hiyong hitte no pattong, paribong ami. Ejo bekkune. Oneke ekko pillar sponsor gotton, oneke dibe pillar sponsor gotton, amar iyegan tulibette Avoidana Forest Monastery. Ei iben aro hiyongo baredi, iben tara baneyonde. Ei Buddho murtibo jen je dol, jok jokki dele mada longebar mone hoi. Iye dol, eto dol design de. Ei to dol. Iben olode begottun bor bhantebo, te 56 borsa oyede, 54 borsa baj oyede te. Tar boyossano 74 oye, bhante boyossan. Ei ibeno dol Buddhist design obo. Ikkunu bana ugure ugure iyegani banadonde tara. Ei poredi te design ebode dol gurinei. Ei salanit horonga happe happe dol jok jokke sona rongor nana design dibak tara. Iben ejo nuo. Sara noi, ejo te banadonde iye tara. Ei ugure init goda design obode ei salo haja haja iyegani. Sokke aro sade dol obo. Ei salani jedokke gurinei jok jokke enjori dege, sedokke obogoi ekdin ei hiyongan olode. Tara iyen. Tarar sroddha, tarar bebohar, tarar tradition dele gai gai mon jure jaide. Niso. Gari tinen age tarattun hiyongot, bhantire loi don de. Senior bhante ekkan ambulance, den sorede gari pangot jebar, iyet jebar. Ei so sotto, Burmese tradition-e sotto, jadi tara onek sroddha goron. Hiyongot jadi nei guri no tande tara sik sikke pande. Ei so dol hiyongani, sigon sagon hiyong. Ibot Ashoka pillar bo, ei sotto baneyon. Iyot sigon mondir aro. Te aro ei barayo, ei indi bek mondir ini, sigon sagon mondir, sade dol, jeni be bot gaccho oye so, sang sang ni. Oye so ham gotton. Ubot Mahaparinibbana Buddho statue ekko age, mane gocche pocche guri Buddhore. Ei iben tarar ekkan tradition, jokken nahi water festival obo, pani jidedi goronde tara, Biju lokkene ai, Biju obo, sokkene tara bhante gadan, soromanun gadan hiyongot, Buddho boreyo gadan tara. Ei iben ole se goran. Te iben ekkan nuo dokke gurinei. Holim do tara Buddho bo gadebak, bhante bo ibot boi thebo, undittun pani dali don doi tara. Ei, te ibot Buddho Tuddho gade gadai, te aro Bhante Soromonunore hiyongot tara gadan. Iye indi no dokke gurinei iben ekkan. Ei ye, ei noganot tara pani dali dibek, te paniyen indi jai, undi bei poregoi ekko iyedi. Ei goranot tara tradition ani eto dol. Ama Changma dottor de olo ago dinot Biju somoyot no bojorot Bhante Soromon juro pani loi humboi ninai gadede, buro buri gade, bap ma gade, atte boronga adamot buro buri gade. Tara idu se tradition ani ejo age, ama idu Bhogoban, mane dukker bisoy, onek somoyot town o area-t ini lugi jeye goi, lugi jalloi. Iye obode ekkan gor tara. Init tara occasionally program goron. Dol sade. Hi na nagojol feel guri parini. Iye obode ekkan banadon aro under construction-ot age. Ibe sotto bo, uyon sigon sigon sotto agon. Ibet ekko sotto age. Jei ami aro oboladi gorba guri thebar aro undittun ekkan gor age tarar, seno siyanye. Ei, indittun ekka view bo sade dol noi, dekte mon huji oi dol. Di soge bere sele gini aro sittun bej dol jagani. Iyen gari tobar gorano tara. Gari thoide gorano ye henne horonga happi happi guri sajeyon, ekka so ekkena puron oye. Te indi aro hiyongani te dol. Baredi. Ei ye hiyongan iben pijedittun. Te iben olode aro dagedi iben ekkan guest house. Bhikkhu Sramon gorba gorbi ele thebar. Te aro dayok dayika eleyo, dayogotte yo room agon. Iye so. Guest house baneyonde siyen oje sade eto dol iye design ni. Iye dol gurinei ek floor oye. Eto dol sade gom, mon huji pobitro oi jai ini dele gai gai. Ei. Ei ye, iben olode hiyonganor mujungedi view bo. Aro tara je bagochana bhante siyong hebar ghor age, seni no degelung, video gan bej lamba obo. Ei je eto dol seni, ei. Avoidana Forest Monastery ye ekkan uddog nejar, Mizoramot o ei dhoronor nak buk ojol guribatte. Ami ekko Chakma jati, amiyo je ekko Buddho jati hijebe proud feel guribatte. Jot tomar gorba gorbi itto sohudummo hono ekko non Buddhist colleagues baredittun out of Mizoramottun eleyo ek somoy nejade gorbo feel obo, nagojol feel obo. Edokke ekkan jok jokke pobitro hiyong ami banebo. Ejo sroddhaban dayok dayika pittimir nana honattun je jidu odo sat. Ejo uje ejo ami ekkan hiyong tuli Buddho jadotte. Iben bile mui bile Tripura hoille bana Tripura hiyongan ringi jem, omuk adamot bile omuk adaman hiyongan ami ringi jem bana, mui bile bana India hoille bana India hiyongan ringi jem, siyanye noi. Buddhor ekko upasok olode Burma sidu sasana upasaka honde, sasana dayaka honde. Jidu jidu Buddho sasonor gom ham ekkan or sidu sidu support goronde parede manye. Igunore senotte Buddho sasonor dayok honde, sasana tagaji honde Burmadi e babotte. Senotte mui bekkunore appeal gorim, pittimit je kuno honai gonai ejo ami Avoidana Forest Monastery Mizoramot ekkan tulir. Ade hodale bekkune je jittur pare bol do. Hiye ekko pillar, hiye family-tun dibe pillar, senne noi. Senne guri dan gotton, bana senneyo noi. Mone hole tar jodi ability agede oi, hitte ekko pillar, ekko dile, dibe pillar, bana pillar dan gurinei do, hono pillar loi do ekkan hiyong noi. Se barayo aro tar windows lagibek, janala lagibek, doroja lagibo, sal lagibo, slab lagibo, beam lagibak, senottei. Jara jara ekko dibe pillar sponsor gotton, onek onek sadhubad. Hintu jara aro sittun bej paron, parede pokke manuj, onek bor bor Buddhist country-t do jone ekkan ekkan hiyong dan goronde. Sittur dan guribar no teleyo jittur pare, je jittur pare, ade hodale uje ejo. Jibonottei posaba, jinghani palibattei, ghor giritti maintain guribattei, jibonot hala sul dub oi jayo, oneke manye porishrom goron. Ejo iyohal porohal sugotte ami ekko je Buddho jati, jonmo jonmantoro sugotte emon ekkan dol hiyong banei, jot onek manuj ene punyo purot gadibek. Senotte je jittur pare ebatte hujoli gora or. Avoidana Forest Monastery ama Facebook-ot ba internet-ot gele debagoi. Ami already di tala gurinei, mane amar master planning-an, architectural plan-an banye. Ei bhante bo sidu, senior bhante bo sidu mui senotte ecchonge. Ei hamani jedokkani oi, bhanter direction-e oide, te soyong nije ade jane, jaok te dokke buro oye, 74 years, hintu ejo jong tonok amonottun bej adi pare. Tar siccho tan aro contact tan manuj dayok jiune bane janon. Senotte ama Avoidana Forest Monastery 1 tarik January mas 2023 Ingrejit arambo obo. Senotte ejo bekkune se agedi jara jara paron, materials hini hini tor, ami sil hini hini tor, onek kisu iye gurinei tor, jara jara paron ejo uje ejo. Iye, hiyong arambo obar agedi jara jara paron materials hinibatte tenga dan guri pariba, pillar sponsor oi pariba, te aro se barayok hiyong ham arambo ole sokke oje paribagoi. Karon ibe olode je hono ek bojore sara hoide hiyong noi, ami di tin bojoro bidire sara guribong. Dotala ama hiyongan 70 pudi ar 140 pudi. Mizoramot begottun dangor hiyongan, systematic dol, mane ibot ekkan mane rules regulation dol, santi feel gurite anye ekkan jok jokke pobitro punyo por ami ekkan hiyong banebong. Bekkunore patturu turu e jabot jara jara pillar dan goccho, je jedok pare. Mone hole 10 tengayo ekko manye parede, tebana bejara 10 tengayo parede. Senore ami warmly appreciate guri, hojpana loi ami sadhubad di, je jedok pare. Hajodo mane je jedok pare ujei jana dorkar, hiyonganot ektal mane support ona dorkar, jahate jadi sara or. Amiyo ek hitte no pattong, manye paron. Amiyo dokko Buddho jati, amaro dokkan sanskriti, ma bap bek Buddhist elak. Ejo ade hodale bekkune emon ekkan punyo por dol hiyong banei, jot ami mane gorbo feel guribong. Ekko munichoror bana jat ijebe porisoy dibette ole balokkani jinis lage. Tar senotte nijor ekkan dhormo je culture, ei jinissan olode tar heritage, tar ekkan history, tar ekkan ei dhoronor, iniyo onekkoi matter gore. Ejo sale dol. Gelle barot hongotte Namsai sidu Golden Pagoda sajeyede Amit Shah, Bharodot begottun second most popular, iye manuccho, powerful manuccho, Narendra Modi toledi te. Ei sidu Buddho pujo gore loide Namsai Tengapani, Arunachalo ullone hor ebak. Buddhore pujo gorele dol Golden Pagoda. Ama idu ekdin prodhan montri no ebak, president no ebak. Indira Gandhi, Rajiv Gandhi age jokke prodhan montri elak, sokke Mizoramot ecchon. Bobissote yo no ebak ekkan hoda age ebakku. Senotte emon ekkan dol Buddho ijebe mane jaga ami banebong, jot ekdin prodhan montri, president, governor, je hono ekko manuj foreign delegates bera geleyo nagojol guri ami degebongoi, bugojol gurinei ami feel guribong, proud feel guribong ei jinissan banematte. Bekkune suge tago, bhante loi mui already dol guri hoda hoyong, seni share guriber noi, sedokkun lamba obo. Banebongoi banebong, iben amar ekkan determination, iben amar ekkan songkolpo. Ejo itihas banei, ejo history banei, history padat bijok legi jei ami, ejo toma nanganiyo tebo. Jokke nahi tomar babo nange, ma nange, tomar family nange pillar sponsor guriba, ami ekkan dol gurinei marble pattoror edokke, Buddho tonde sedokke gurinei ekkan jagenei sot bana donor suno banenei banei donor suno nangani lebonge. Pholona ta babo nange ekko pillar dan gocche, ta ma nange ekko dan gocche, tara family tun ekko dan gocchon, dan gocchon gurinei. Jot history banebong, Mizoramot dangor hiyongan obo, pottombar edokke ekkan dol ba ekkan systematic hiyong obo, eni gurinei planning lonei loi. Sot to nangan, to baba nangan, to poribaro nangan, to mokko nangan lega tebo. Hoto gorbo feel obo, satisfaction feel obo. Oh, history banade tui ekko je intellectual gom manuj, sroddhalu ijebe je toro je contribution elo, se jagagan je lekke guri tebo marble pattorot. Edokke gurinei ami ekkan gor banebong, jot sero pala mane dol gurinei design dibong, dol gurinei. Donor suno nangani tara hatte dedicate gocchon, family nangani bekkani tebo. Bekkun suge tago, bekkun mongole tago, bekkunor sugok, bek poran bola sugi odok.